Namai ge i ne nguampon sam gai dai neibe sam bam zene, how to pray. Ndaigum ze anui, ndaigum tak tew ze, kelum ra lau kaseube lam ge, i ngua kie nei lei. Aize, section kena bam gu, namai rangaibe ne rangkam lakbe ziegene, pelang kena tew ze rangai de gu, nchau nai zene du, kat anui ngking sam dai gu lei. Kakellumbe kaseube ze anui Christian ringting hanggene, mi chui lu gum kau lei. Kellum ta da cha Christian ringting gu chui lube ze, sawai dibe gum kau lei. Ene Christianme hangkat, keneime hangkat tew lu ze, kellum makbe kau ne, gari kat pechau dui ga ze ngking aibe nai kat kau lei. Zai mobile phone, battery ga ze ngking ai de kaibe nai kat kau lei. Chingbang kat hangge, hedui pe ta dibe ze, lai keu dibe gum mai tau de lei. Chine Christian ringting aize, anui kakellumbe ze, pethâu nang kesang lei kaseube ze, anui Jisu ne pa kenieme dui kang du rangaibe. Chipau mai ge pa kenieme dui kang ne, Luk perua 11 gu pedum 1 ge rang ze, Teach us to pray. Anui du kellum rabe ta hang ketei lau, ze ze, pa kenieme dui ne de lei. Penui ne Jisu ne miracle ta ning dau lakbe ndai ke, kemei tew lu ram ze ngau kam de lei, chi de lei, pe dage rezie bambe du chi lei. Zai pa ne herasam saibe ze zena ne, ngking ze lu ze nchau bambe du chi kam de lei. Kane, penui ze, anui chigumme ta ning dau lakbe tew ra pumchi pe lau, heube kie mak lei. Kane, kellum ra hang ketei lau, ze ze, penui ne, Jisu dage pa kenieme dui ne kie lei. Pelam ma, kakellumbe gene Jisu dage pumchi wang di lei. Kakellumbe gene pa ta ning dau lakbe tew lu lei. Kakellumbe gene pe dage rezie bam ze, pa herasam sau lei ze, samingkeu rezie ne phui ze bam di lei kaseube penui chi dibe dege, Jisu dage penui ne kiebe ze, kellum ra hang ketei lau, ndaigum tak tew kellum ra lau ze, ketei lau ze kie de lei. Chigum ze namai anui lei ze, anui ringting, Christian ringting power bam ze, peranchibe Christian ringting chang gu lei di na, kellum chi ra hangge anui ketei ra nang lei, zai kellumbe ge, pethâu panchui ge kellum zun ze kellum ra hangge, ka nang lei kaseube ze, i rai ne rang a lei. Matthew perua 6 gu pedum 5 ge, Jisu ne se rang lei. Do not pray like the hypocrites who loves to be seen by people. Zena ramme ne penui du ngau kam, seu kam ra hangge lu nei ze mpui ntai tai ge penui kua nrung chi ze, kakellumbe dui gum ze, nang ne kellum su lau, se lei. Helung limpung ze nang kellum su lau, se lei. Panda ke, rahang napoine hangkatne ra ki wang lu ze, kellum de lei, kellumbe luage zena ne pirim bam ruagene, peize apeu hangge phone kechibe lu ra hang, Hera gau nang ne pei lau, heube ze pirim ze bam luage pe pui ne pe na tu ze, Herabe keumpampeu mak lei, kellum chi ran su lau, heube ge napoine zene, apai abe keumpang lei, se lei lei. Pe pai zene, peichi ai ra hangge lunei a kakellum la leu de lei pa, Hera dage pa lunei a kie gu mak la leu lei. Aigumbe gu kakellum ramme ze anui dage kie lei. Zai miramme du kikat du kanggibe pei seu ra gu kanggibe gu kekie tewbe kua ramme kakellumbe du mâdau ga seu dau lei. Mi kanggipeu du pei seu ra kellumbe gu kua du seu lei. Zai miramme ngaube hang seube hang runne, ku ze, nrung ze, sanchi ze bambe kellumbe kua du anui seu lei. Kane chipau gu kakellumbe zane, Hera hangge mâ pe gie gabe kakellumbe chang lei kaseube ze namai anui chi ai mi ke lei. Ziemmena du penui lung tewchu ra, zai ziemmena suage hegie ra, kaseube ne, anui kellum ramme, kime, ziemmena kime dage bam lei. Kane, Tingwang du kampaube, Hera du kampau de lei kaseube gene, anui kellum ra hangge kanang de lei. Pharisaime nai rangkâng mpua hapeu, penai kakellumbe rasam Luk perua 18 gu pedum 9 gene 14 ge du, anui ngau lei. Pharisaipeu ne kakellumbe luage, hege se ze, ya pei lu de lei, ya tew lu de lei, na hang tew lu de lei ze, hege se ze pa kakellum lei. Kane, mpua hapeu ne, kechei lui lung tewkeu ze, Hera gau, achu ngau nggia ai lau, ya ne lui makbe kau lei, ya ne nchui makbe kau lei, ya kechuabe kau lei, ze pa Hera suage nakeu ze pa kakellum de lei se lei. Chige Jisu ne rang ze, kecheikeu lu a kakellumbe peu kua, pa kakellumbe ze, i lu gai lei, kaseu lei. Chizene, anui kakellumbe gane, anui helame miramme ngaube hang ziegene, zai tewneupeu ki wang lu ze pei tewneupeu pelung wangchâ ra hang ziegene, mi kuanrung chi ze tewneupeu hangge kellum cham ze, haimena kellum lu chang ne kellum pei dai ze, kellum gu wang dai ze, chigum ramme ze du, anui hangge, pethâu mpiang mak ku mei kaseube ze, ning ai lei. Tewlaube ze, miramme seu ra zene, pe kidungme seu ra zene, kellum ai, miramme seu ra zene, seu ra zene, mera tuaibe, tuai bamme su du, chige mâ du be gie ga lei. Kane lungsang sing gene, teret le leu su du, Tingwang du kampaube ge, chige, pethâu di kantewbe, i kantewbe, pechî nchi kankeube bam lei kaseube ze, i rang tau a lei. Hera ne, anai ne sam dai kie gemi i be ramme tuipat ze, sam di di be ramme sappat ze bambe be ziegene, Hera pengeu di ze pe sui ze mekeu sa ma lei. Kane lungsangtewbe lungsui aize Hera ne lu nei lei. Chine lungsang sing gene anui Hera dage ki ra hangge kanang de lei kaseube ze rang lei. Pa kenabe ge, keneibe gene kelum lau. Keneibe gene kakellum ba ne, Hera ne kakaihimchang gu lei seube ze, nnum mi lu ze kaheguibe ne kakellum lu ze, keneibe ne kakellumbe gu lei. Hebrew peruak 11 gu pedum 6 ge du acheu rang lei. Without faith, it is impossible to please God. Keneibe ga dei na, anui Hera lungsui tew mi ra, Hera lung wangchang hangge anui lungchi lak lei, tewchi lak lei se lei. Herakiangna kat ne, ’ndage, kakellum de lei. Tingrui keu ta dibe ze penui kakellum de lei. Kellum bam de lei, kellum bam dege. Hekap wang di daga, aibe na kellum ra hangge wang du wang dai, wang dai ze kellum bam de lei. Kane mi du, tingrui gu de lei be ’nnum tewbe gu luilung ze ngaupat ma. Kagene, heleume napoine hangkat kane sati tei lu ze wang de lei. Chize deisung tei lu wangbe ze pa keneibe de lei ni. Namai anai lei ze kellum bam lu ze pei ra du chi mak kelei bam di na, anai gu keneibe ne kakellum ba ga rei de lei. Keneibe ne kellum di na, kellum mai lube ze pei gu de leibe ze anai lei keda kau ra sang lei. Heleume napoine tingrui ra kakellum da ze ze, deisung pau lu ze kellum ra bamme wang gum ze anai lei ze, Hera dagene keneibe ne kie di ze, anai lei ze, pei rabe zai, anai kie bambe tewphui rabe ze keda kau ra hangge chang la de lei. Kedabe ga lup lui bam di na, chize anai dage wangchang mak ku rei de lei seube ze chi lei. Hana keraibe Samuel peruak 1 ge, Hana ra rasam anui chi lei. Pa ne kakellumbe ze, pe na hang, Hana ga gu pei pe na hang ze kakellumbe ge pemik teipat ze, pa pe lung pangkeu ze kakellum lei. Mi kau gum zu du pechu ngaupat kai de lei. Chize helung pang ze kiebe kakellumbe gu seu lei. Chige Hera ne Samuel dagene pe kuâ kak kai bei de lei. Zai Elija ne pa kellum mai bei ge Tingwang ne ting peikeu bei lei. Chize kakellumbe, keneibe gene kakellumbe gene, Tingwang pe tâtew ze tewphuibe chipau ramme chang lei. Chine, nang kellum dezaine, ’nnum kamibe nai, ’nnum tewbe, Hera ne pei sing gu de lei seube, Hera ne tew ai gu de lei seube, kedeipereime ne, ’ndaikau mei sa ze ’nnum sia ze bam leu su du, nang ne ’nnum kamibe ne tat gu lau. ’Nnum kamibe, tew sing gu de lei, i kie dibe ze ngau sing gu de lei. Namai ngau mak lu du, ’nchunai ngau mak lu du, makum ngau mak lu du, nai i ringbe ting ge ngau mak lu du, i kie dibe, tewphui wang gu lei kaseube ze. Anai ’nnum tewbe gu, ka'nnumbe gu set ne, bam lu ze kie di ze ne, chige Hera pe lung wangchangbe tewphui ge pat lei. Pa kechumbe ge, pray with persistence, don't give up. Sau mak ze, kellum bam lau, zai gingchi ze, lelak de lei, acheu mak ze, anui kellum bam lau se lei. Luke peruak 18 gu pedum 1 ge rang lei, men ought always to pray and not lose heart. Ziemmename anui ne kellum bam ra hangge chang lei, zai chize milung hetak keu mak ze kellum bam ra hangge chang lei se lei. Namrui poine, ’ndiau, ’ndiau kak he mei, namrui poine ne, pa ne, heching chikakpe ramme, zai, ’ntin bang ramme, chikakpe ramme ze, pe mui tu nai pie kedai dage, mâ du tew la ra gum kau lei. Kane pa ne ’nsau, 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 ’nsau bei ga, heching ze, ne ’ntin bang ze, pangpat ze, pa ne ’nsau pang lu de lei. Ngau aibe ga pa ’nsun sangme hang ngau pat lei. Ngau aibe lui di na, pa ’nsau pang la ra gum, tew ’nsia ngam la ra gum ze, ngau ai lei kane, pa ne sau mak ze tew bambe be ziegene, heching ze pereng ga di ze, ’ntin bang pereng ga di ze, pangpat ti de lei. Chigum ze, anai ne, ke bambe be ziegene, anai ka'nnumbe keli mak ze, anai ne sautuâ ni mak ze, tew bambe be ziegene, peranchibe, anai tâtew ga wang ra hang lamui lei, kaseube ze du, i rang tau ai ni lei. Anui ne Bible ge chi lei, Daniel ne tikmik ’ngkai ze kat pa kakellum rasam anui chi lei. Zai keraibe herakiangname dui kang ne kakellumbe. Peter du ze, kebangki ge kai dibe luage, pechu ’nri pat mak tâne kellum la leu lei. Peter hang kellum a lu lui de lei, seu mak lei kane, Peter du ze, kebangki gene lupat dai mak tâne ge penui kellum la leu si ze, tâtewbe peruak 12 ge anui ngau lei. Chigum ze, anui ne kekietewbe luage, kesak kane penua ge wang gu lei, kane kesak kane anui ging bambe gene, ging ze sap ze, tew dai, ki dai, ki dai ze bambe gene, anui hang wang gu lei. Zai Hera ne anui kiebe ze, neka neka pei mak ti na, neka neka ngau mak ti na, pa anui du pei ’ntua chuai ra hangka de lei. Anui du tei ketuâ sui ra ka de lei, keneibe peren tew ’nchi ra ka de lei kacheube du anui si gai ke lei. Pa medaibe ge, pray according to God's will. Hera ne kaningbe luigum ze kelum lau, Hera ’nning ge kelum lau, seu ra de lei. Keraibe John peruak 5 gu bedum 14 gene, if you ask anything according to His will, He will hear us. A lei. Pa ne kaningbe luigum ze, Hera ’nning luigum ze, anai ne kelum dizai ne, pa ne anui kuâ ’ngking gai gu lei, kacheu lei. Napoine ne, pe puibe peu dage, mâ kiebe luage, ai a petrol leibe chika lu, i sak ku de lei, seube li ze, nang i pe puibe peume tew ze, anai name du, eu sak tu, kacheu mak ku lei. Petrol ze sak kai na, napoine hangsiau de leibe chika bei dage, no, chize sak ra du la lei, kacheu lei. Chigum ze, Hera dage anui ne mâ kiebe luage, anui ne mâ lu ra hangkabe luage, Hera gau, apeu gau, nang achu apau ze pei lau, a hangge apau ge ngai lau, teleu lau, seube luage, wait, mak na no, kori lau, mak na he, mak lei, kacheube Tingwang ne. Kutei lube ze, rang chipau kakbe ze, anui ne ngau makbe ge Tingwang ne anui hangge, kareube, kesiabe, dau rabe ze, pa chi ’ntua lu bamme ziegene, anui ne kiebe luage, kesa ka, serei, chi ma rei, kacheube du bam lei. Kesa ka ne, daulak chize na hang pei ra kau mak kacheube du, pa ne siabe wang rabe. Anui dage kiebe, anui lu tau lu leu su du sia rabe chi lube ziegene, pa chigum ze kak lei. Chibe ziegene, Tingwang kuâ sing ze, no, yes ze, anai seu mak leu su du, anai Tingwang dage kiebe luage, kie gap kai ze ngau mak ti na, mâ ga la de lei kacheube ze, anai lei ze. Kie bam ra, kie bam bei ze, anai ne kiebe mak leu su du, i kantewbe Tingwang ne chak kaibe ze chize tewpui bam gu lei. Chine, pe kie tewbe ge du anui chi ra lei. Jisu ne Gethsemane ge, pa kakellum lei. Pa kakellumbe luage, apeu gau, pau ze hang tew lau, aize hang tew pui lau, i ai nang ne pau tew lau seu mak lei. Kane, Luk perau ’ngkai kena gu, pedum hedai kena ge, acheu ze rang lei. I ne kaningbe mak lei, ze i ne kaningbe mak ze, but yours be done. Kane, nang kaningbe pei tew lu lau, seu ze, Tingwang ning hangge peipat kai de lei. Tingwang ne kaningbe tewpui lau ze peipat kai de lei. Paulbe ne pa kahereube, meipum ge kahereube luage, Tingwang ne pechu rang ze, My grace is sufficient for you. I ka'nggiabe kehungbe zane nang hangge ’ngkeu ’ngkia ze bui ze lamui lei nai, luakat du ’nsang makbe lua tew mak lei nui, seu ze rang lei. Paul hereu sang la de lei kane, Tingwang ne rang lei, I ka'nggiabe kehungbe zane nang hangge kegeu ga ze lamui lei, seu rang lei. Chine rangbe zane, anui ne kaningbe mak ze, Tingwang kaningbe hangge pei gu kai zene, Tingwang ne pa kaningbe tewbe luage, herang dibe tew lu bui lei, seube ze anui chi lei. Chine, anui hera suage, milung le la ze kie ra lei. Dezaine Tingwang gu, ’ntui ka'nruibe, chî ka'mmibe ze wang gu lei, anui ne luneibe, anui da ka'nnangbe runne mak ze, anui hangge pege bambe leine ze Tingwang ne kaichi bam di gu lei. Pa mengeube ge pray with thanksgiving. Ketuabe lungsuipung ze anui kellum ra lei. Philippi perau medai gu bedum seruk gene seu rang lei, By prayer and supplication with thanksgiving. Tingwang dage kellum ze, ketuabe ne pui ze, pei ge kai lau, nang luneibe ze pau gai lau. Let your request be made known to God. Nang ne luneibe, nang kekiebe ze, Tingwang da, hera dage pei ze, peichi chang gai lau. ’Mbai di se lau. Hera nang chi lei, I kanang du nang chi de lei, aseu ta di se lau. Kane pe kau rang gai lau, pa ’nchui ze rang gai lau. Miram hang kellum leu zu, miram hang kellum ze, azang hangge pau chui ge kanang lei seube ze, pe kie ’nchi chak gai lau. Chize Tingwang ne luneibe lei. Napoine, pe puibe peu du tuakeu e zat makbe kau a, peringting ge, i hangbi, i hangbi mak ge siabi, siabi, siabi ta ku lei. Ketuabe pe nîm tew mak ba, midage, herua du wang nei ta bibi, keliau bibi, zai mâ yibe du tew nei mak bibi pa ku lei. Chigum ze Tingwang ne anui du pe name chang ziegene, ketuabe ne phuiting ze bam ra hangge lunei lei. Ketuabe ze, ne kau lau zena, ketuabe ze, michu kecheiluî pei tew gai, tuakeu de leibe pawai kansuibe ne kecheiluî pei tew gai zai, milung ge ketuabe nai hengeu tewbe ne phuiting ze bam ra hangge, chigene wangchang lei. Nang dage tuakeube ga di na, nang dage kecheiluî lungtewbe chang gu lei. Zai nang ne tuakeu nei mak ti na, nang ze kedi tewbi tewbi ze, nang dage, kegie kaliabe ne duiwang bam gu lei. Chine, ketuabe aize Tingwang ne luneibe ze, pechu tuâ bam rabe runne mak ze, anai ringting ge, ti hegei tenai ze, kecheiluî lungpung chi ze, melung ge ’ntha za ze, ranga chai ze bam ra hang luneibe ziegene, tuakeu bam lau, achu tuakeu lau, tuakeu chi bam lau seu ze, rangbe kau lei. Jisu ne pa ’nda tew ze anui hangge lungliaibe, John perau seruk gu bedum kereu kat ge, acheu ze, tewlia lei, Jesus give thanks before multiplying the bread. Pa ne tingku tiapang lu ze, ’nzie mak bu suage, Tingwang pe peu dage tuâkeu gai lei, peigut kai lei. Paul ne kebangki ge pechu kai dibe luage, pe ba hege ngkap ne pi lu bam dibe luage, pa, chipau luage du Tingwang chu tuâ bam lei. Ketuabe gu ranchi. Namai a ketuabe lam ge rang mak ka, kane kakellumbe luage anui ketuabe aize, teri ten ra lei. Tingwang ne kau chu e, achu hingnamai mei kaseube ze periak sei ze. Nra bam leu se du, kellum ra hang ngau lube ziegene tuâ de lei aseu du wi lei ni. Nra daze ya mâ du kellum chi ta de lei, misui du nrakpat ta de lei, misi chai de lei aseu, aseu a di se lau. Milung tak yau kau lei kane, nra bam leu du I Tingwang zu kellum ra hang, Tingwang zu mpau ra hang ngau lube ziegene, Tingwang gau, a sui lei, nang su tuâ lei seu lau. Dezaine nang dage suibe du, nang ranchibe du ntuâ bibi hang gu lei, nang nra ze bam leu su nang dage herui pui ze nang ranchi bam gu lei. Chize Tingwang ne luneibe lei, pe name ne tew ra hangge luneibe lei. Tingwang zu tuâkeu gai lau. Zai nang hangge kiebe ze pei mak kane du, nang peu de leibe I nnum de lei ze. Nang gumbe kau Tingwang ngambe peu, hingnam leine mpaupeu ne, a rapeu tew lube, a hangge kannangbe pei rabe ze, I a sui lei nang su tuâ lei seube ze, anui kai ra lei. Zai ketuabe ne phuibe ringting ge, miracles, ning daulakbe gu ngkam, tâtewbe, tâtewchibe, Hera gu tâtewchibe ning daulakbe ramme ze, mi dage wang bam ra hangge ngkam le kaibe riâ kau de lei. Chine tuâkeu si ze bam lau, give thanks always. Milung ge ketuabe phuibe ne tuâkeu bam lau ze lei. Zai pa serukbe ge, pray using the Lord's Prayer as a model. Tingwang kakellumbe, Tingwang kellum aize anui hangge, model panda tew ze, anui tei lu ze kellum bam ra lei. Matthew pera 6 gu pedum 9 gene 13 ge, Jisu ne chige rang aibe ze, pray this prayer only, seu mak lei. Apau gu kakellumbe tak runne nangnui kellum bam lau seu mak lei. Namai hangsame ne Tingwang kellum kellum mai dene dau de lei, mâ leine nsang de lei. Okay, nzei lei chize, chige mâ leine deitau kam mai lamui de lei. Kane Jisu ne chipau mai ge pa keniam du raibe ze, aigum ze kellum bam lau heu mak lei. Kane pray in this manner. Apau zai gene, apau gu tak gene, nangnui kellum bam lau seu gu lei. Chipau ge pe gu structure of the prayer. Kellumbe ge ndaigum tak tew ra mei kaseube ze chige Tingwang ne rang ai de lei. Our Father, apeu, anui peu, tinggîmme bamme peu, nang zi peichi lau kaseu lei. Chipau ne rangbe zane Tingwang zu ketuabe, worship. Tingwang zu kakellumbe, zai ketuabe, worship. Chigene teiliabe kau lei. Chine railangbe kakellumbe ge Tingwang zu worship. Hera keta leine ngambe, kareziebe, pengêudibe, pe zi nchibe, kaheguangbe peu seube ze, anui Tingwang zu tei ketuâ ze, anui Tingwang zu worship tewbe bam ra lei, kakellumbe ge. Pakenabe anui kakellumbe ge, nang sui tew lau, your will be done, aseube ze anui Tingwang kellum ge kellum lei. Chize ne rangbe zane, a ringting I nang ba ga pei kam mai de lei, nang sui tew lau, ze, mi ringting surrender tew kam maibe chang lei. Zai pa kechumbe ge keu dai zene, anui pa tingna nsangne tew ra hangge kebuibe pei ga lau ze anui kie lei. Chize, nai nsang hangge kannangbe ze, Tingwang ne anui du pei lei kaseube ze, Tingwang dagene nang kannangbe lu ra lei kaseube ze, mi kannangbe chigene kie ra lei. Zai, pa medaibe ge keu dai zene, miramme ze anui lunnaibe gum ze, anui ze du lunnai lau se lei. Chize Tingwang dagene kelunbe lu ze, anui dage ring bam ai ze, tew ra chi dai, tew ra chi dai ze bam ra kannangbe ziegene, kelunbe ze Tingwang dagene kie ra lei. Zai, pesin ge keu dane, anui ze duai rabe ge zuai se lau. Lead us not into temptation. Chize nang ne, nang sam gu kareziebe ne, herasam ge rau aibe gu pumsi, zai herasam aize, I chi gai bam ze nang ne chu herasam, nang sam aize ne chu ketei ze zu bam beibe ziegene, I keduaibe ge keu gai mak ra hangge, nang sam aize, achu peichi mi lau, zai nang ne achu mpui zu bam lau se ku lei. Nang mpui zu bam lau lau herasam kia mak tina, kellum sang kellum beibe ziegene anai du mpui zu mak ku lei kaseube du anai chi ke lei. Zai pesin gene, deliver us from evil. Kesiabe gene anui du nripat kai lau se lei. Chize, kemakbe, herasiabe, ndaike kemei, pui bam lu du, chi kesiabe, hechu kesiabe, ndaikau kau gene anui du nri gai ra hangge, Tingwang dage peigut kaibe lei. Zai, nalangbe ge, yours is the kingdom, power and glory, aseu lei. Heguang kedei karezie zai pengêudibe pelane ze nang gu daseu seu ze anui kakellum lei. Chine rangbe zane, hekap kaibe ge Tingwang zu tu hekap kai lu ze anui kakellumbe ze kamkeu de lei seu lei. Aipau ze, aipau lui ze nai nsangne kellum bam lau, aipau lui kellum dai, kellum dai bam lau, anui peu tinggîme bampeu ze kellum dai, kellum dai bam lau seube kau mak lei kane, aipau gu zai gene kellum lau seube, anui kellum dezaine, Tingwang zu ketuabe, tei ketuachu ze Tingwang pengêudibe anui rang du ra, zai miringting pei gu kai ra, mi kannangbe pau gai ra, Tingwang dagene kelunbe lu ra, zai pe gu zuaibe kangge anui ringting ze pei gu kai ra, zai pa ne anui du rehei ra hangge miringting pei gu kai ra, zai pechu ketuabe ze sau mak ze tuam ra lei kaseube kau lei. Chine, apau gu blueprint lui ze, apau gu tak lui gene anui Tingwang zu kakellumbe ge kellum tau zene, anui dage kakellum lu ge, Ei, Rapeu gau, nang ne ngau nggia lau, direct kellum tat ti ti de lei. Hera kareziebe peu, tâtewchibe ngambe peu, pumchi makme kau, Hera leine gu Hera, heguangme leine perei ga kaheguangbe peu lei ze, nang ne chize tei suang ai dibe zai, nang kakellumbe ge nang dage pumchime keu bambe chi u lei nui. Anui a chize tei suang ma la leu lei. Kechîngme ramme hangsame ne kellum zene Abraham, Isaac, Jacob Rapeu, kutewbe ne za Abraham, Isaac, Jacob Rapeu keseu se. Chize meram ne tuai la leube, tuai la leu di na, anai dage pumchi wang ma ku lei. Kane Abraham dage samria ai dibe, leine Hera nang ne tewphui lube peu, keneime leine peu Abraham Rapeu nang lei, I nang chu nnum lei. Isaac, Jacob dagene Hera nang gu zatme, nang ram zatme hangge nang ne hingnam gai ze kupat kai ze, tâ ning daulakbe ramme tew wang dibe ze I nnum rei lei. Chipau gu tâ ning daulakbe nang tew dibe nang gu hingnam, nang name hangge kehungbe ka'nggiabe ze a dage du nang tew gu lei, tew la leibe I nnum lei ze Abraham, Isaac, Jacob Rapeu gu kau lei. Meram ne kube zene ku bam di na chize, anai dage luai mak ze ku bam di na chi du pe ge gabe chang rei lei. Chine pa ’nchui chi ze anui kellum ra lei, pa ’nchui chi ze tuai ra lei. Hera du hengeu tew ze pe zi tei ’nggu chu gai ze, pe ngam ze anui mui gene ’ndupat kai dega, anai dage Hera gu ngam pumchi ze wang di de lei. Heuna anai ne kellum ze Hera siabe du keliabe lei ze, Hera siabe lei ze bam bam lak ze pak di gu lei. Pe ngam ga di gu lei. Zai anai ne Hera sam ne anai du zuai lau ze, Hera sam anai mui ge bam lu ze anai kellum bam di na, anai ne Hera sam tei lu ze, Hera sam gene gum rang lei, Hera sam gene gum rang lei, nang sam gene rangbe luigum ze chize tewphui lau ze anai kellum di zai ne, anai dage kakellum, anai kellumbe ra tui ge kareziebe pumchi mekeu ze bam di gu de lei. Chine kellum bam lu su anai Bible kia ma, zai Bible sam aize teichu lu ze anai gu pumchi chang ze ’ndupat ma, anai dagene rangbapat mak di na, hing bam di na, Hera sam ge ’ndaigum tew lei sing rang ai mi, I du chi sing mak lei bam di na, anai dage pumchi wang la ku rei de lei. Chizene kakellumbe ringting kaseube ze kellumbe runne mak ze Bible aize anui ’mpha ma ra lei. Bible ge rau aibe, Hera siabe du nang dui ra pumchi peu lei na, pumchi peu leibe samkie ze tei ra lei. Zai Hera ne nang dage I pumchi leine pei kam mai de lei ze rang ai dibe luigum ze, chi Matthew ’ngkai de se ge rang dibe luigum ze, nang ne pei ga dibe pumchi tei ze I ne kane nang ziegene herei dui de lei, Jisu ziegene dui de lei, Jisu ziegene tâtew de lei, Jisu ziegene hingnam mai de lei kaseube lu ge wangchang kau lei nui. Chine anui Hera sam aize tei ze kellum teri ra hangge nang lei. Kellum chang kellum mak ze Hera sam du tei teri ke lei seube rang ai lei. Zai hekampe ge kakellumbe aizane pesie petuai tew kau mak lei. Zai pesie tew ze tewphuibe kau mak lei. Kane kakellumbe zane Tingwang nai ne kak ke kat tew ze kangngaume kau lei. It's a relationship. Aine rituals mak lei, pesie mak lei, kane pezai mak lei, zai perasie gu tak tew mak lei, kane Tingwang nai kat tewbe ziegene kakellumbe kau lei. Zai aizane Christianme hangkat ta ze kellum ra de lei sui, kellum nei mak leu lei seu ze kellum rabe kau mak lei. Kane anui hanggene keringria changbe ziegene, chi keringria ge wang ze ’nzap ze be mak tene, anui keringbe ze tei’nggim lakbe ziegene kellum bam lei. Zai aizane Tingwang dage mâ kiesangkiebe kau mak lei kakellum bane. Kane Tingwang nai anui helakbe gu lei. Kiesangkiebe gu di na, kiebe gu lungsui gene Tingwang du kellum bam di na, anui gu kakellumbe ze du pe thâu wangchang mak ku rei lei. Chine anui kellum dezaine lungsangtewbe, keneibe, gingchibe lungsui pung ze, Hera ’nning dai kau meibe chi lu ze, ketuabe ne phui ze, anui tuâ rabe, Hera du teichu rabe, pezai, pesie Tingwang kellum ge, pesin perin ze Tingwang dage kie gu rabe gu, pezai chipau ramme ze anui tei mi ze kellum dezaine, anui kakellumbe ringting ze rezie chi sangbe, pumchi bam kakesangbe kakellumbe chang gu lei. Hekaplangbe ge namai hangtew ze ne rang ai nei bane, mipeu hangkat pa ne rang ze, I tâtew rabe ne lamui rei lei. Kane nai kat ge ’nchat kak kena, I kakellumbe gu ze kellum mai mak ti na, I a tâ ’ndai ki ge mei bam ze mâ du tewphui lang rei lei, ze lei. Chize chau laube ze Martin Luther lei. Pa ne rangbe zane kakellumbe ge ringting hangge kareziebe pumchi la de lei. Zai kelum mak ti na ringting, Christian ringting aize kareziebe ga de lei, ta ku de lei kacheube chi dibe ziegene. Pe tâ dai kemi bam leu su du, kelumbe gene rai mak ti na, dau lak ke lei, wangchang lak ke lei chibe ge. ’Nchuk bam leu su du, kakelumbe hi zane, ’mpha mak leu sui ze kelum bam lei, chi lei. Chigum ze namai anui lei ze kakelum ringting ge, aigum tat gu ra hangge chang de lei kacheube ze rang a lei. ’Nchunai zai ne, anui pesinbe, ’ndaigum ze kelum ra lau kacheube pesinbe ge, anui heki dai gu lei, namai hang tew zane, apau gene anui kamai ra de lei. ’Nchunai gu ge anui, ka dai ze heki sam dai ke leibe rang a lei.